Waama diggee betote Kafi Televizhiine pirogiraame dabbechinoot, waama diggoona guttumaara shabaatte madeekaame baarooch diggoone shaggitoote. Kafi gudooch madeekaame baaro gibenoona bi qocoommona bi shaashaahoona baarehe. Andinoo beeto Kafi gudooche 3 shiishino danne beet Gobi dubbiyooch, Gobi dubbiyooch kafecho naa'ina xaari ikkooch beehete, boshi boono gibenoommona baaroon baariyeete. Organikki minnoona Kafi qocoochina baaro baare beeto, wey baaro qoche beeto. Halla ataalle uche mocho bi duuche beeto, baaroon yaacha geta hanaachi quxehe Goba beeto kafoon baaritimone. Ebi ooche baaroon shabaatto geddi hinich kosho quxeti Gobi beechino daggooche ikke gurmaashina danettaane. Waama diggoona guttumaara shabaatte mareenatti maleekaami baaro diggoon shaggatin. Waama tookka shaggiton. And ta ciinni moochena, hanaachi ebi geto baaroon shabaatte qemooch gedditone getone. Hinichi ikke quxi kosho begga beet, aro amone, amooch shabaatte qemo geddicha quxehe keru beet mo. Shabaatte qemo geddicha quxe beeto hana koceto yaachi buriche aaco giiye, shiyaake qeyiye, sharta bat bi kaappemmo. Sharta kaappe, sharte sho manoto orobo. Orobo kaappe michirikkaye. Qidaama gutta oogu shambeta keejje qemona uche. Keejje qemona uche, no beet, no goora beeto ataalle ceege uye, utta boocho sha'e uye, no tookki uye, no baara be baarone. Doochi duushoshi no hami gaata maayo yiikkihon xaqqona bottoona baaro kochohon. Aaxo kittohon wollo shoollihon. Eekkihon. Eekka noymona keejji qeye awudde qemona kosho kochohon. Kosho kochaqqa uche qemona shoko kaappohon. Wollona kaappohon. Wollona no kaappemona gutta qeye. Bi eekketi shabaatte qemo ba, dooco bacciyone. Illa Gobi gaawete, gaawe shoone, gaanne shoone, illa kootoona tuniyaanon iberoona getteemmi moone, asho maaberesebona biinna biinna, yaroona yaroona qephiyaanon, echiyoona, mashaamoona, naa'o, caarecho, kafecho, tunemmo gaate noon meenito, hin Gobi gabiyooch awudde shiishe naa'o dane hin Gobi Angelli qabalooch gabiye beeti bootone. Eeyo amo deqqi waaheete, caarechi na'o gaasho deebiyeete, kafecho bagono deebiye, bagono deebeeto beete, miimono deebeeto beete, kafecho kichi beeto beete, echiyoona de hin gabiyooch giixeeti ina qaxxitoona bi baari bee gaata baarihe. Baaroochena fiqiron bi baari beeto. Bi duuchiton, kafecho tuneba, caarecho tuneba, naa'o tuneba, bi duuchiti baaro duusho tuneba, bi geddi beeti maayo zigijjito tuneba, baaroon nati baaroon, bulliyoona kiceene bi baari beeto. Baare qoco illa baahilaawina daami beenna ocho beete. Andi ta illa woxxaate tunaanani. Intaniyo wogooch beete, taabbo wogooch beete. Baare qoco. Taande yiikkaa wochahan. Taabbo, taabbo, intaniyo tuneba. Yiikke geta gaasho, gaashona boono duuchi'i. Daabbo, gaashe daabbona boono duuchi beeti. Inno beeti. Anno woxxaate tunaani ataalen ni gunno ammeto. Illa dooco siraatona yiggoona uchehe. Siraatona uyaache itti uro. Haylona beshiiqi uchito mashehe. Masheeqi ashona yexehe. Siraatona uchito, siraatona bi kexooch giihe. Gaawe doocone. No shuuna beeto, no duuchiya beeto. Boonishi baahilaawicho intaniyo baahilaawi ndaabe ta hamme mo beete. Ta booch daabe ta shagge mo beete. Taacho anta hin ta woxxaati tinone ta shuuna beeto. Bulli imiroona baare bi giyoona ceege'i bi baare kexooch, bi akkabaabo bi echi beetone. Wotta haymaanotono tunemmo gaatina, ebo mi iritto beete geta getteyaachen Goba. Salaame shoone dege'i eche ishaachetono maanji beeti haymaanoteech, haymaanoto beeti gafo bi tunoona, akkabaabe asho beeto, gaawe asho, shoye asho beeto tunoona, gaawe doojjone ebicho taato, echere asho qeyemmoch, echere bi baariyemmoch, eche taatoona bi beeyemmoch, taato geddi beeddi gafoona, ameeritoona, no shoyooch aallay beeti shalligoone ta gettemmo. Sha'a baara'a gaawe ejjo gaawe qefo. Gaawe meeno basha'a siraatona kota gaawecha caffara'a no ache kexo maaxo keyaachon. Batti tikikkilanye baaroon wocha wocha baara'a no aroon chi. Ucha ama'a tari tarona gaawe buno gaawe maayo kachi ama'a kexooche maaxo keyaachon. No baala higgo. Dago no biinna biinna manoona manoona dageete. Dageete. Dago dagiyaache taa mashiyemmone. Mayi taa baale giyemmone bi geti gaata. Yeerehe. Yeerehe. Ebina no kecheto. Beshiiqi uchit uro kubboocho qemo akke. Masheeqi amochona diho akke. Siraatono uchito bi kexo giiqi siraatona qeyye. Wotta maache bi gii gaata, ta kexo beete. Ta keno beete bi geti gaata, gaaye botona madewaaqqa, tuccaqqa ma bi nuuche shaphena imi gaata, shaphena uchaqqa maaqqa, siraatona bi kexo yechabe. Keno gidde gaata, maayo giddiyaqqa, iraato giddiyaqqa. Tookka maaqa, tookka uchaane siraatona. Ebine noochi tsabaayo. Dagone, illa dago. Dagoni ando dage beete. Illa andi ebi kaddayaa hone beeti shune malletoone. Asho dage beeto. Dage ne nuucho gitiba, ne giyo gitiba, bo giyaa hon, kaddayaa hon. Tookki shune beebone beeti. Dago hanaach beddaa ina echeyache, illa baarona imiri'i asho dage'i uchi'i kaachi'i ceege'i ne boono baari beeto getone, waa beeti baarena'o. Boono baari beetina'o. Dago muccona tiiji'i boono dage beeto. Wonne boto beete. Botona tiiji'i boono uchi beeto shapho no bacca beeto andi. Boto wonne goore botona doocon no ucha beeto. Gaawe doocone, gobiche kechi beeto. Gaawe dooco eeyomone, eeyomone. Wotte uchaqa, no chiicha beedi gaata shiico beete dechich. Shiico yiiche hon yiiche qi duppe aroo wotte uche, ebine no addaari tochi. Kaaf yaachamone. Maashanna kaappaan, orooba yeechaan, aamisha yeechaan, michirik. Illa uchiyaache bushaasha uyo. Ebi gaawe dooco mayi. Cindo bis cindo shiico qiti beegeta. Shiico qiti gaata dooco hayilecho shaawo. Ebin shunniyete gabare na'ushe. Ebin shunniyete. Likkone hanachine bi kachemo. Dooco kosho hanach kachiye. Ottono andi phenxoch gibonani zuuso no duushi gaata, keejje qemo sheqo bi kachi beeto, keejje awudde qemona. Sheqone gaawuchaqa no ucha beeto baaro tefo maa eqello caddiye. Sheqo gaaweto. Sheqo no duushi gaata, sheqo bi kachi beeto awudde qemona. Illa dassito maa qatiyaqa, no maayo maa qatiyaqa, sheqon bi tomoch min zuuson ucho hon. Wonna dooco ucha beeti no negetone. Andi ebinene no beeto. Andi ebi madekaamo waa beeti qoodooch no daabbo no kachiho, no furo no guppo hon, no buno no qannayon, ceeggo hon giyon, wonne siraatoch ucha beeton, maa beeton, Yeeri no galleta beeton, siraatona no beemo. Giyona giyona, piqirona shunona. Geenon kabbariqi, geenen kabbariqi, busho ceega ekkeeqi, bishe ceega ekkaqa, siraatona no beemo. Gobin archi bet moche ko tollu oshai. Bet moko. Aro bet moche. Naayi moko, naa'e ejjo. Naa'e ejjo getana. Gaawe cinnecho. Duqusho gii gaata naashine maa gaata, yaachi bedda ne tomo cinneqi beemo. Sharta bedda bi wallo kaya qayi gaata, bi mado mache qayi gaata, cinnona babi beeto. Naa'e moko. Shiqiyo geta. Qicheqi, gemma koteqi kachito. Shiqiyo. Ebe gote. Waama shaggitote ta getteemmo, Kafi FMna'och, Kafi Zoone agere sibkete saraatenyena'och, Kafi Televizhiinoch, Kafa beeti bulli haymaanote gibene dabbechina'och, waamari goona 2017 madeekame baaroch bedditote getoqqa qaawiyo, galleto. Waamari goona tanno shagge tan ta getteemmo, taaniyoch, taandech, ta beessebo bullich, itich bullich.